Hikathā atam samkaphangwui vang Varivarana khuirāmida ningshi. I, on behalf of the whole Naga Army, and we consider ourselves as Christ soldier. Aja ina hili pangkhong pamda khalei hi nathum saikorali hāngngaiye. Ithum mashun raiwui vang, ithum maningda lei, phasā manglala ithum chikatre. Arui program organize sākhami matailāk eina Reverend Joseph, CNC President, kala awui committee khangatei saikorali ningkashi phongshokda ila tamkhami vang. And most of all, ramnaobing khayāshi khangayi, leikashiya, kala raili, mashun raili ngarumlaga seihā sākhangarum, mashun raiwui vang ithumli katom mida khalei saikorali ningkashi kala ina nathum saikorali salute ngaiye. Atam hi shihaoda ina atam chi precisely Naga Army akha thāda, shipai akha thāda, Khristawui shipai akha thāda ina timely chi meeting sāre. Ithumwui rai hi kachungana hi political military wui raine. Fighting for our freedom, fighting for political military freedom or the emancipation from the domination of Indian forces, evil forces, Burma. Kachili thukmeida lei. Ithum yangkashiwui eina ningkhān khangarar mang maningla, from dark forces, from evil forces, ithumli makaphāwui spirit wui, kala evil wui kingdom wui, the force of darkness china ithumli suppress sāda khalei, ithumli kaikhangasak, ithum shimān ngasakda khalei, chili khangararne. Chieina ithumwui rai hiva mashun raine, Nagawui freedom wui vang khangararne, chimang maningla Khristawui wungram kasem raine. Varivarana Eden Garden li semlaga fail sāhaoda, aja Nagaland for Christ hi, I believe that it is an extension of Christ's kingdom here on earth. Aja Nagali chiwui responsibility, chiwui burden milaga ithum rai sārāda khaleine. NNPG bingna Hindustan Kingdom semda lei. NNPG bing kala khangateibingna, Shillong Accord bingna India wui colony athumna khuirāye. Naga khokkha sāsāye. Kha 16 Point Agreement kharā atam tharan, Nagawui integration hi disintegrate sāhaoda India wui colony hi khuirāye. Khipāwui colony khuirā? They brought the kingdom of Hindustan. Kala Nagaland state hili India wui colony akha sālaga to colonize Nagaland for Christ, to colonize the free peoples of Naga. Ithumwui mashun, ithumwui identity suppress sālaga India wui, Hindu wui identity, culture, social, ideology, law chi khuirālaga ithum Naga miyurli impose sākhavaiwui vang, khameowui pangshap khuilaga aja athumna Indian wui forces eina kharāne in disguise of the force of devil. Chieina aja NNPG na khuirākida khalei India wui law wui azingli India wui colony, we are establishing the kingdom of Hindustan. Kha ithumwui colony, ithumwui tangda khalei kala framework agreement, kala avākharawui leadership li kala thuikahaiya late Chairman Isak Swu, ani khanina framework agreement khuiung kahai hiva kida, to establish the nation of God's people and to establish the kingdom of Christ. Ithum Christ wui colony kathara kasem ngaiye. Christ wui colony, and that is called Nagaland. Aja hiwui mashunwui rai hili kachungana la phap matamne, kala maripserda lei. Aja hili ina nathumli seihā kasāli sāpai khavai ngahot khangai kala khamashung hāng khangai hiva, ithum khalattawui lungli Varivarawui wungramwui vang ithum ngararda lei. We are fighting for Christ. But the saddest part is that without Christ, we are fighting for Christ. Mashun raiwui vang, kha mashun mazangla, mashun rai sāda lei. Chieina ithumli Varivarawui makapen lei. Israel liva Achan kaho hi akhamang lei. Da ava kula mailāke. Israel la kula mailāka akhamang ne haoda. Kha Tangkhulli Achan hi kayākha leida? Nagali Achan hi kayākha leida? Seihā sā kachida, fasting khui kachida, ning khangateiwui atamli akha marālākmana, ning mangateilākmana. So, Varivarana ning ngateilu, ning ngateilu, ning ngateilu, in order to establish the kingdom of Christ, in order to establish a righteous, a royal nation of God. Ithum tharphalungra, mashungphalungra. Varivarawui ningkachāng eina wungram rai masāla, mikumowui ningkachāng, shimkhurwui ningkachāng, khawui ningkachāng, shangwui ningkachāng eina Varivarawui wungramli seba sāra kajiwui thākhamei problem na. Aja ithumna problem face sāda khalei. We fail to identify the Achan within us, the Achan in my heart. Ithum khipāwui vang ngararda lei? Ithum khipāwui vang ithum struggle sāda lei? Ithum khokkha sāsa, khokkha sāngaiya. Topic va athishurda the oneness in Christ. But mikumowui tribe, tribe wui lungli, kha shangwui lungli chakmai yanglaga kaphā atam tharan masamphanglākmara. We will never get that. Yeah? Because Christ is the center point of our unity. Unless we reconcile, unless we make a unity with Christ, Proholi surrender sāla, iwui wuklungla, iwui ningla, i Prohonawui vang sāra da, Khristawui ningkachāng chi, Khristawui wungram chi iwuili priority masāla, iwui ningkachāng, iwui shimkhurwui, iwui ramwui, iwui tribe wui china rilaga otram khangatha tharan, Varivarawui maringkaphā chi leina. Bible li kahāng thāda, Luke 17 wui 21, "Behold, the kingdom of God is within you." Ichi, ishi shipaili kala iwui political class li ichi number 1 na. God has established the kingdom in us. And if Christ is in us, if the truth is in us, and like 2 Corinthians wui 3 wui 17 kahāng thāda, "For the Lord is spirit, and in the presence of the Lord there is freedom." China true nature of serving God, the true nature of serving Christ's kingdom. Kha chi mazangla, mikumowui kingdom, mikumowui ideology, mikumowui politics chi, chili priority sālaga, ningkhān ram, mashun rai, Khristawui wungram thāda masamphangra. Because we seek God's kingdom in the wrong way. Aja ithum saikorali ila chi pāpāmei, ili feel sāda khalei, taste sāda khalei chi tharan, ina raimili thānlaga seba sāsālala, if there is no kingdom of Christ within me, if there is no desire, the will of God within me, ithum saikora, we come short of God's purpose and His desire. Chieina ithumna rai sālala, talk li vālala, khi khikha sālala, Varivarawui ningkachāng chieina ithumwui wungram establish sākhavai masāla, iwui ningkachāng eina, iwui khawui, iwui family, iwui personal, iwui thangkhamei eina yur hi establish sāra, Khristawui wungram hi establish sāra kaji chili Varivarawui shuruk mazangmana. Khipāna theida, maybe because of that, we want to establish Christ's kingdom without Christ. We want to establish Christ's kingdom without truth, without His desire. Proholi mashurlaga, Proholiva mashungngai, awui ningkachāngli mashungngai, laga ili shurlu, ili, iwui kahāng nganālu, kha iva Proholi mashurla. So for us and for me, if we all follow Christ, if we all reconcile to Christ, na khipākhala ithum matheimana. Arui hili nganāda khalei saikora ya sak matheingarokmana. Kha, today we are united. Praise the Lord. We are united today in spirit, in truth, and in oneness, crying out to God for solution. This is a perfect example of unity and oneness. Kha, nava chiwui tribe na, nava chiwui kha na, nava kateowa shang na, nava iwui shimkhur maningla, nava iram maningla, ina naliva matheila, da mikumowui ningkachāng lungli ithumna politics kaphā tharan, mikumowui desire lungli Khristawui wungram semkakida khalei chili, God is not there. Don't worry. Ithum yangkashili makhanang ase. Yangkashira da khalei lima khanang se, for the battle is the Lord. Exodus 13 wui 14 wui, 14 and also 13:14 kahāng thāda, "Be still, be calm. You shall see the salvation of God today." "The Egyptian you see, you shall see it no more." Varivarawui ningkachāng chili, Varivarali ngarān sāda kha, Varivarawui kahāng nganāda, Varivarali surrender sāda, ithumna zathai kha, we will see Egyptian no more. Kha Varivarawui ningkachāng maningla, yurwui ming eina, Khristawui ming eina, iwui ningkachāng, iwui power wui vang, iwui shimkhur, iwui ram, iwui chak wui vang ngarāda leiakha, we will see the Egyptian today, tomorrow. That is the problem. Varivarana, Bible li Proverbs 16:17 la hānga, "When a man ways is pleased with God, he will make even his enemy at peace with him." I think that is the center point of reconciliation. That is the center point of solution. Chieina aja, ithum khalatta examine sālatta, seihā la sāsa, rai la ngararsa, politics ngareosa, focus sāsa, kha chithālala, iwui wuklungli tribalism, ism, nepotism leida khalei, iwui wuklungli shangkhu khaida khalei, yam chi khuishok khrungra. Iwui wuklungli Achanwui spirit zangserda lei. Ithumli Achanwui spirit zangda lei. Ithumli Korahwui spirit zangda lei. We cry out for independence. We cry out for Nagaland for Christ. But in our heart, it is filled with the desire, with the pleasure, with the politics of Egypt. Egyptwui pleasure wungram khuiphunglaga Nagaland for Christ maphāpaimana. Egyptwui ningkachāng, policy, disunity, you know, self-righteousness, self-desire chi khuiphunglaga Canaan ngalei mazangpaimana. Chivang eina aja ithum, Varivarana ithumli ramnaobingli ana kapanghaina, Galilee Church na, Varivarana ithumli kapanghaina, ithum focus sāsa, yam ithum mangacheeaisa, khikhala chila, Varivara ithumli ngasotda lei. Ithumli ngasotlākda lei, because I am the living witness. Hili Nagawui preacher, Reverend kathāna tarākha rālaga issue church li lecture sāya, and they say that, and quoting Romans 8:31, "If God be for us, who can be against us?" NSCN nathumbing, Varivarali khuisanglu. Nathumli Varivarana yuimi. Varivarana nathumli ngasomiakha, nathum khayui samphangra. Athum ningli Varivarana ithumli mangasokhami thāda lecture rāsāda thangmeilāk eina kathem them rākharāra lei. Nagalandwui, kala Nagas of Nagalandwui. Kha ithumwui. The truth is that God was with us, and He is still with us, and He will be there tomorrow. But the problem is that we are not with Christ. Varivarana ithumli ngasot zatchin ngayur zatchonna, kha Varivarali ithum zangkha mazang, ali mangayur, ali mashur, awui kahāng manganā. That is the problem. Ana Varivarana ithumli thangkha nida morhaimida. Phatop chingli zanglala, rai mangāli zangzatlala, kathi kasānala, Varivarana ithumli morhailākmana. Ithumli morei khayong khamang kayākha leisālala, Varivarana leishilākda awui ngatangkhami chi, NSCN ithumli, kala yurwui saikorali tāshungmi morhailākmana. Ithumna ali shukshur tharan, if we follow Christ, if we obey and submit to His desire, if we surrender, iwui ningkachāng china marila, Khristawui ningkachāng china rihaikha, God will fight the battle for us. Varivarana ithumli ngararmira, kala Varivarana ithumli ngatangmira, khikhala chila, the existence of Naga, the existence of the Naga nation, hi Varivarawui purpose na. In the creation of heaven and earth, there was a room, and there is a room for the Nagas. And Varivarana ithumli ana miserhaina, nothing, khikha matailākmana. In the dying of Christ on the cross, there is a share for us. And God said, and Christ said, with confidence, ithum saikorawui vang soruk zanghaoda, ithumwui vang ana ngararmihaoda, ngatangmihaoda, "It is finished." Thank you. Varivarana somi serranu. God bless you all.